In i María Fernanda, k'o 14 chi junab' chwe. Kinpe pa ri tinamit Carchá re chwi juyub'al ta'jal, juyub' ta'aj nojinaq che k'iche'laj, sutz', jay e ri kuya uchuq'ab' ri ya' chi' Kajb'on. K'o jun nimak'axk'ol wilom chike ri alito lik tan ku'an rax kiwi', na jinta tzij pa uch'a'tem, jay ri k'ulub'axik lik e k'omab'. Katik'ow pa ilib'al ayab'il pacha' ri xinb'ij chawe, chirajawaxik katik'owik pa ri ilib'al awe. E ri aju' katik'ow ri' utz, ma chirajawaxik katuril jun ajkun. Ri ajkun, to'b'enel ajkun, ku'an jucholaj chi tz'onob'enik chawe chwi ronoje taq ri yab'il ak'ulmam chupa ri ak'aslemal, pacha' taq ri yab'il at ik'owinaq chupa, jay we akunam loq, kak'ul uwach we utz o we na utz taj. Ronoje ri katz'onox chawe, sa' ri uwach ri akik'el we kik' O positivo? Ri k'ak' na'oj e kuk'iyarisaj uwach ruma ri k'axk'ol k'o chikixo'l ri alito, echiri' keb'opon pa ri ja re kunanik, na kata ta kichi' chupa ri kich'a'tem alaxel, e ruma taq la' na keqib' ta chwa ri ja re kunanik, pacha' kaq'atex uwach na ketzaq taj pa ri k'axk'ol, pacha' wa' jay kek'iyar ri alito rax kiwi'. E ruma wa', wa na'oj xchakunisax loq chi junamil ruk' ri nimaja re ri kunanik, jay ri k'ulb'il yol Tz'witz Paxil, re kachomax juna ub'eyal ruk' na'ojib'al, 'anonib'al pa kuya wi chike ri alito kata kichi' chuwach ri ajkun pa ri alaxel uch'a'tem. Wa jun na'ojib'al kinwilo lik chom, ma kato'b'ik pakiwi ri alito, alab'o, ma na jinta chi k'axk'ol chwi ri uchapab'exik ri uch'a'tem, jay chirajawaxik keqib' loq che ri ja re kunanik, jay k'o jun uchomal uk'aslem. Utz we e ne ri' wa jun na'ojib'al kopon pa ronoje tinamit.